Mejuah-juah perpulungen Tuhan, i ja pe kam kerina ringan. Mari kita ersikap guna bahan perpulungen jabu-jabuta bas tanggal 26 April seh kari ku 2 Mei 2026. E maka bahan PJJ-ta ibuat i bas Ketangkasen 1 ayat 4, seh kari ku bas ayat si pewaluhken. Bagenda nina Kata Dibata. I bas Johanes nari, man perpulungen si pitu i Propinsi Asia. Simparlah bandu keleng ate ras dame si rehna i bas Dibata nari, e me Dibata si nai nari lit seh asa genduari dingen si lit seh rasa lalap, bage pe si rehna i bas Kesah si pitu nari, si ringan i lebe-lebe kursi Kinirajan Dibata. Bage pe, alokenlah perkuah ate ras dame si rehna i bas Jesus Kristus nari, saksi si tutus, Anak sintua si enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari, si erkuasa nandangi kerina raja-raja doni enda. Keleng ate Jesus kita, janah arah kematenNa ipulahina kita i bas dosa-dosanta nari. Ia me si erbanca kita jadi kinirajanNa, e me jadi imam-imam guna ndahiken dahin Dibata BapaNa. Iakuilah kemulian ras kuasaNa seh rasa lalap. Amin. Nehenlah, Ia reh ras embun. Kerina kalak ngidah Ia pagi, subuk kalak si enggo nebak Ia pe. Kerina bangsa, kerina suku-suku bangsa i doni enda nangisi Ia. Ayo, bage me jadina. Amin. Aku kap si perlebe ras si pendungina, nina Tuhan, Dibata si Mada Kuasa, nai nari genduari, seh rasa lalap. Kekelengen Tuhan, Kitab Ketangkasen enda itulisken, adi rikutken teks enda, ipake e me Johanes, em gelar si patut ipake, man pitu wilayah kekristenen si kari e ibaca i bas ayat 2, banci kari si oge ras-ras, si mengalami melala kal penindasen-penindasen erkiteken kinitekenna man Kristus Jesus, seh maka i bas kekoten kiniteken ikirimken me surat pastoral, sifatna mereken semangat, gegeh, bage pe tentu lit ka kari i bas sada-sada titik mengoreksi perpulungen, gelah tetap nggelem kinitekenna man Tuhan. E maka erkiteken beratna situasi si lit, e maka Kitab Ketangkasen enda memakai banyak sekali simbol. E maka, adi bas bahasa Yunanina ikataken apokalipto, em ketangkasen e, alu bahasa sederhanana membuka tudung saji. Ertina, labo dorek datas e sianggap sebagai isi, sebab ia tudung saji ngenca. Isina kal si bas. E maka, gelah banci sieteh kai isina, sibuka tudung saji e. Bage me kira-kira maknana apokalipto, ya. E maka lambang-lambang si ipake kerina situhuna bagi tudung saji ndai. Ia bagi bahasa simbolis, si iarapken si nulis ras si ngoge ngangkasa, sementara kalak si la setuju ras kekristenen iarapken la ngangka. Jadi dekam lit kap bage bahasa e, ras kita kundul telu kalak je, si dua siangkan. Ipakena bahasa-bahasa tertentu, ia siangkan, sementara kita la siangka. Engkai maka bage iban? Gelah aman si ngirim surat, aman ka pe si ngalo-ngalo surat. Jadi ipake bahasa-bahasa simbol, ya, guna mereken pergegeh man perpulungen tentuna, tapi sada sisi pe menjaga keamanan. Em Kitab Ketangkasen secara umum. Jadi, adi melala kari sidah simbol-simbol, ula serta-merta e sianggap sebagai isi, kadang-kadang itu adalah lambang yang harus ditafsirkan kira-kira bage gelah iangka kai si tuhuna maksudna. Jadi, adi bagi kalak Karo dekam biasa kak bage, ih, buat sitik kadih ena, gelah kadih kita, nina. Siangkan ia, kadih nai harus diterjemahkan, duanya saling mengerti. Kira-kira bage me sederhanana kitab Ketangkasen. Nah, adi masuk kita ku bas teks enda, lit piga-piga je hal si menarik, si banci kari jadi renung-renungenta, ya, guna jadi renung-renungenta. Si pertama, i bas Johanes nari man perpulungen si pitu i Propinsi Asia. "Simparlah man bandu keleng ate ras dame," nina i jenda. Jadi pitu tujun ndai, enggo sidat ndai lit pitu kota si jadi tujuan surat enda, ya. Si jadi tujuan surat si mengalami pada umumna melala perbeben i bas erkiniteken. Nah, erdoken kekelengen Tuhan, adi sidah ka i bas ayat 4b seh 5, i je menarik nina i jenda, "Simparlah man bandu keleng ate ras dame si rehna i bas Dibata nari, e me Dibata si nai nari lit seh asa genduari, dingen si lit seh rasa lalap, bage pe si rehna i bas kesah si pitu nari si ringan i lebe-lebe kursi kinirajan Dibata." Nah, jadi, sada hal lebe jenda, kitab Ketangkasen menggambarkan tentang Dibata si nai nari lit seh asa genduari dingen si lit seh rasa lalap. Jadi, dulu, genduari, ras akan datang. Jadi, e menggambarkan kuasa, ise kin Dibata e. Si nai nari lit, seh asa genduari lit, ras si pagi pe tetap lit. Em Dibata si sembah kita e. Dia ada di luar ruang dan waktu. Dia ada dari dulu, ada dari sekarang, dan sampai selama-lamana. Kira-kira bage me si ipahami Ketangkasen kerna Dibata e. Erdoken nina, lit ka ndai jenda ipakena lambang kesah si pitu nari si ringan i lebe-lebe kursi kinirajan surga. Adi ulihi misalna sioge Jesaya 11, angka pitu i jenda merujuk pada kepenuhan Roh Kudus, ya. Kepenuhan Roh Kudus artina dem i bas kesah, ya, dem i bas kesah. Dem i bas kesah, e ngatakenca sada kondisi si dem alu gegeh. Dipakena ndai kata jenda, keleng ate ras dame. Jadi, kalak si dem i bas kesah adalah orang yang penuh dengan keleng ate, bage pe penuh dengan damai bas pusuhna. Jadi, menarik ka nge kari i bas PJJ-ta bahwa orang yang dipenuhi dengan Roh adalah orang yang penuh dengan kasih dan damai i bas ndalani kegeluhenna. Bage me si ikataken i bas kitab Ketangkasen. Erdoken kekelengen Tuhan, i jenda pe icidahkenna ise Yesus, ya. E me saksi, ya. Saksi si tutus. Bage pe si enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari, si erkuasa nandangi kerina raja-raja doni enda, em Yesus. Jadi, i bas situasi si mberat si sangana inanami perpulungen, erkiteken ia erkiniteken man Yesus, Johanes mpetetap pusuh kerina perpulungen. Maka Yesus si sembah kita e, em saksi si tutus, si ncidahken maka Ia tuhu-tuhu ngidah uga belinna keleng ate Dibata. Ia pe erkuasa ras enggo naluken kuasa kematen e sendiri, ya, enggo naluken e. Nah, terdoken kekelengen Tuhan, ate kami pe erkiteken bas PJJ-ta sekalenda kita ngerana kerna konfesi gerejanta, konfesi ningen e pengakuan iman gerejanta, maka Dibata e me Alpa dan Omega. I bas kitab Ketangkasen, i je ipake memang kata Alpa, Aku kap si perlebe ras si pendungi, e adi bas bahasa Karo. Adi sioge misalna i bas bahasa Indonesia, i bas bahasa Indonesia ikataken i jenda maka aku adalah Alfa. Alfa e, e me huruf pertama. Ya, huruf pertama i bas bahasa Yunani. E kin huruf pertama ras dan omega. Omega e em huruf terakhir, ya. Huruf si terakhirna kal i bas alfabet Yunani, ya. Huruf terakhir kal. Kai maknana e? Kai maknana e? Ya, kai maknana maka ikataken Tuhan e, Dibata ta e, e me Dibata di Alfa dan di Omega. Tentu melala kal nge pendapat-pendapat, tafsiren-tafsiren kerna si denda, tapi lit hal menarik si banci si maknai je. Maka si pertama, Alfa dan Omega enda mirip kal ras Yesaya 44 ayat 6, si menggambarkan Yahweh Dibata pe, e me Dibata si lit i bas Alfa dan Omega. Adi si baca umpamana i bas Yesaya 44 ayat 6, i je ikatakenna bagenda. Bagenda me kata Tuhan si Mada Kuasa, Tuhan si ngerajai Israel ras si engkawalisa, Aku kap si pemena ras si perpudina, seakatan Aku la lit Dibata. Jadi itu menggambarkan Tuhan yang menguasai dari awal sampai akhir. Tengah-tengahna e lanai lit Dibata si deban. Ia me erkuasa. Baik e soal waktu, soal kegeluhenta, Ia me si erkuasa. Mulai kin bas penciptaan, mulai kin seh ku bas penebusen Jesus, ras pendahin kesah adi kita bicara tentang Alkitab, maka semua ini satu dalam karya Allah yang berkuasa atas waktu-waktu si lit. E lebe si pertama. Si peduaken, adi Jesus e, e me Alfa ras Omega, Tuhan e me Alfa dan Omega, e maka adi si baba i je, Jesus e tuhu-tuhu ka Tuhan. Sebab Dia tidak hanya bekerja di awal, tapi Dia juga mulai melayani, mulai dari awal. E kap maka bas pemahaman gerejanta, Jesus e pe enggo lit i bas padan si ndekah, mulai kin doni enda itepa, enggo Ia lit i je. Ia bukan hanya hadir di peristiwa dirinya sendiri, tapi Ia pe hadir mulai dari awal sampai hari ini. Jesus e tetap hadir, ya, i bas perdalanen kegeluhenta. Jadi, kai banci si dahat maknana i bas si dai? Adi Dibata te, e me Dibata si Alfa dan Omega, maka ula nari lit aru ateta. Kita menjalani di pertengahan, awal dan akhir hidup kita. Tuhan yang memegang, Tuhan yang menguasai, Tuhan yang akan mengaturkan kerinana. Enem kak kami si banci bagiken kami guna PJJ enta. Selamat ersikap, selamat er-PJJ man banta kerina. Bujur.